Iba jang bilemer otsü, har ta, temadanger. Ta, temajung tsür ta kiba. Ai, akümli mulumi ajang na? Aya. Iba temajang oda sarasadema oya otsü. Aya. Nagada nebo nemaba jibo merang tatsü ya. Har tema tar de ji. Kemana ji yak tetemer no, Tsüngrem wadang, atema har temer di. Masü tashi alitsü ji aji, tanü kibong kümer asang bala tsü maha. Ai, to ya. Pi tebang rabo, tanü lir asang bala rabo ya. Temesang burwa de. Anbo. Leper mai tashi. Ajin bizem maha. Kaka malong jima lisong na. Ajin bizem maha. Kecha atar dep tsü mali oya otsü. Shia. Shia. La tetemsü ka moa ta ni ta, oda aiba at mai har mer de otsü. Yimdak nunok koda shi tebakar to. Oda kecha ata malia ha oda sarasadema dang atar. Ata. Ane jet noka. Shi atsü shi dak milia. Alang adi. Akümli mulumi kibong. Ibi hayuba kirang mi, bejang uzako ta haba jasi leo di. Hanzi angazüba kibong na. Hanya yakara, hanya zündaba horjak ambi yongba zirjibo. Aho. Tali ang hali züba jibo, maha ko di hanoka. Shidang adi. Hali ha horjak züba. Hanya yakba, yogur. Sandal. Jala bo nem lemzonga, ana horjonga. Ano. Tezon teben. Anjir nem sandal aliza, habin aliza. Tola ako aliza ta. Ni harua, ni hong. Tezon teben pera mua jali rong ta ko ta miyak süba. Ada aji. Tangai yakba kan saja malizo maha to. Songkwa nir akboka noka unuza noka toko hoja yong aja. Aido. Noka ta haruba. Oh, ni. Tanü puti ya kechi ya mam da wa. Temang mangun nang kunung shila to na, na ta. Alo lenji nang mahum ji nang haba lio. Ahucha. Ana, ana ni hang alo. Oh, ni. Temang mangun nang kunung shila ja to ba lio ni ya. Kanga meranga ya kau ja ji. Ndo ya.